Eimu'tig newte' sgwemeg aq nepilij. Apjiw plamu geggungl tapu'gl wa'wl te's munti. Teliaqap igtigipunqeg plamu ta'n geggungp newte' munti. Amgwes nemitu na. Gisi mawgitmu'ti tesnen ta'n te's'gl wa'wl te's sgwemeg. Te's teligsugug toqo napugetueg. Pem ewi'g'g'p '80seg. Etl-lugwatieg loqte'gn. Newtisgegipuna'iap jel na'n '80seg. Telimgemeni ma' lugutiweg gi'gassuinu'g. Ma' gisi e'wiwoq. Muta ma' asgaiwinu'g. Te waqasmen tet. Pajaqgene megin pinminen. Getu, etna, pas'g paniguate'su la. Ta'n teliaq sitmug, siaw teg sitmug. Gesatm egin msit goqwei. Msit goqwei gelu'lg. Ala pajari nujj. Maljewe'juiap, ugumuljin, pesgunateg. Migwite'lm'g lapsegineg. Poqjotmap qamutig maw gujj. Maljewe'juiap tujiw. Ma' tluew ta'n tewje'iap. Newtisgegipuna'iap jel na'n. Pas'g na eigp maw ujo. Mu gegunmueg'p ula tujiw. 83eg, 84, 85, 86 aq je me'. Ta'n tetujen, na tetujen, aq gisgug ilam gasawaj. Amuj, etna, gesatm, mujgajewei. Goqwei papu ane etug waqan legsit pug. Ta'n ayugsit wejima, na mu msit eimu. Negm tewji gsatg.